أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бизин сёйленеген артдагъы жумалардагъы темаларыбыздыр, оьлюню артын-алдын этмекге байлавлу болуп, шону эки ягъында, шогъар къуршалагъан, оьлюден сонг, оьлгюнчеге алдын герли этилеген ишлер, шоланы гьакъында сёйлейбиз деп сёйлешген эдик. Шогъар гёре бугюн, Аллагь буюрса, къардашларым, сёйлежекбиз васият этмекни гьакъында. Адамланы эсине геле, алып уьйге къангаланы салса, яда буса васият этсе, тезликде оьлюп къаламан деп эсине геле адамланы. О саялы лап артгъа тебермейли, не къангалар алмай бир тайпа адамлар, не гьазирлик гёрюп, гебинлерин, осун-бусун онгармай, не васият этмей, артгъа теберип, шо васият этген заманда, шо гюн оьлер йимик, шолай эсине гелип, шо ишлени артгъа тебере, къардашларым. Бу ишлер буса, биринчи, лап биринчи биз оьзюне гёре гьазирлик гёрмеге герек ишлердендир. Адамны оьзюню гебинлери де болмагъа тарыкъ, адамны оьзюню къангалары да гьазир болмагъа тарыкъ. Къангалар чы нечик де мунда межитде бар, гьазирин сатып алып къоюп бола. Яда буса чарасыз адамлар бар буса, мунда межитден беребиз, Аллагь учун. Амма шо васиятгъа байлавлу иш буса, къардашларым, шондан нечакъы бола буса да хантав кёбюсю халкъ. Васият буса, оьзюгер хантавлукъ этмеге тюшеген ишлерден тюгюлдюр. Васиятны, къардашларым, тюрлю-тюрлю маъналары бардыр. Булай тилде айтылгъан маъналары да бардыр. Васиятны аслусу маънасы буса, къардашларым, шариатда гёрсетеген: «تبرع بحق مضاف لما بعد الموت». Васият деп айтып айтылагъан зат, къардашларым, дурдур адам оьзюню малы булан, оьзю дюньядан гетген заманда, шо Аллагь учун бир яхшылыкъгъа, бир пайдагъа къолланып, ахыратда оьзюгер савап берер йимик ишге айта васият деп айтып, адам сёйлеген сёзлеге ва шону язып токъташдыргъан, шолай бир оьзюнден сонг къойгъан бир кагъызда булан, шагьатларда булан токъташдыргъан ишге айта васият деп, къардашларым. Гьали бу васиятны, къардашларым, бир жуманы ичинде къуршамагъа бизге къыйын. О саялы адам сав оьмюрюнде де яшап, биз ойлаша бусакъ, эгер де олар бир жуманы ичинде шуну къуршап, бар затны англап къоярбыз деп айтып берип, муну англамагъа бажарылмажакъ. Шогъар гёре бир нече жумалар шу васиятны гьакъында сизге гесим-гесим этип, Аллагь буюрса, сёйлемеге къастыбыз бар. Иншааллагь, шону баян этер йимик сизге. Адам дюньягъа гелеген заманда, тувагъанда йимик, адам оьзюню ихтиярында болмай, дюньягъа гелеген заманда яш бола, ай, гьакъылы токъташып болмай, сёйлеп билмей, дагъы, амма гетеген заманда буса, дюньядан гетгинчеге гьакъыллы адам, оьзюнден сонг артында питне болмасын, дав болмасын, оьзю дюньядан гетген заманда къабурда оьзюгер такъсыр болмасын, оьзю дюньядан гетген заманда гьисап суалында оьзюгер такъсыр этилинип, шо себепли жагьаннемге Аллагьу Таала салмасын деп, шулай себеплерден, къардашларым, шо васиятны заманында юрютюп ва тюз кюйде токъташдырып, васиятны этип бажармагъа герекдир. Гьали васият борчму, васият этмек суннатму, яда буса нечикдир, шуну шариат булангъы дазулары, рамкалары нечик экен, къардашларым? Шугъар тергев этейик гьали. Васиятны этмек оьзю адамдан автоматически булай сорав геле. Васият этмек, мисал учун, адам гюч етишсе, гьажгъа бармакъ борч. Адамгъа Аллагьу Таала беш намазны борч этген. Адамгъа Аллагьу Таала ичкиден сакълан деп борч этген, гьарам этген ичмекни. Дагъы шону йимик васиятны оьзюню статусу, булай шариатдагъы нечик экен, положениясы? Борчну ичине гиреми, суннатны ичине гиреми, яда буса этсе де ярайгъан, этмесе де ярайгъан затланы ичине гиреми? Васият, къардашларым, шуну башлап токъташдырма тарыкъ. Башлап, къардашларым, васият этмек, билме тарыкъ биз, динни башлапгъы вакътисинде Аллагьу Таала васият этмекни борч этген болгъан. Борч этген болгъан, шулай айтмакъ булан: «كانت الوصية في أول الإسلام واجبة بكل مال للوالدين والأقربين». Динни башлапгъы вакътисинде Аллагьу Таала инсанны нечесе акъчасы бар буса, бокъчасы бар буса, мисал учун, 1 миллион акъчасы бар. Булай васиятны ичине гире гишини артындан къалгъан любой оьзюню малы. Оьзюню малы, гишини малы тюгюл, оьзюню малы артындан къалгъан. Уьйлери, планы, машини, гиеген опурагъы болуп, банкда сакълагъан акъчасы болуп, бары да хазнагъа айта, шо оьлюню артындан къалгъан тарика мал деп айтып. Муна шу васиятны биз этеген заманда рассматривать этебиз, къардашларым, шо тарика мал деп айтып. Шуну мисалгъа гелтирип юрюжекбиз 1 миллион акъчаны. Муна гележек насигьатларда да шо 1 миллион акъчаны гьакъындан сёйлежекбиз. 1 миллионну неге сёйлейбиз? Оьзюню яшап турагъан уьйлерин де, машинин де, бар да, бар да затны къошгъан заманда, мисал учун, шу адамны бар 1 миллион акъчасы. Шу санаву булан сёйлесем, сизге тынч болажакъ, къардашларым, англамагъа. Ислам динни башлапгъы вакътисинде Аллагьу Таала борч этген адамгъа савлай шо 1 миллион жыйылгъан чакъы, бар да 1 миллионну оьзю есиси, оьлеген адам, оьзю алдынгерли, ата-анасына пайлайгъанын да, къардашына пайлайгъанын да, къурдашына, хоншусуна пайлай буса да, барын да савлай ихтиярын берген болгъан Аллагьу Таала башлап оьзю шо малны есисине. Гьали артда буса, Аллагьу Таала оьнге Къуран аят тюшюрюп, ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан, къардашларым, шу Къуран аятны Аллагьу Таала гючден тайдырып, сонг Аллагьу Таала шону алышдыргъан, оьзю шариатда салмакъ булан гьар кимге оьзюню пайларын гёрсетмек булан. Мисал учун, адамны бир уланы да бар, эки къызы да бар. Шо улангъа эки пай тийген заманда къызъяшгъа бир пай тие. Адамны гечинген агьлюсю де бар, яшлары да бар. Эгер де яшлары бар буса, шо къатынына эри гечинсе, сегиз пайдан бир пай тие, яшлары ёкъ буса, дёрт пайдан бир пай тие. Адамны уланы гечинди буса, ва о уландан къалгъан къызлары да бар буса, о ата-анагъа алты пайдан бир пай тие деп, Аллагьу Таала шу ишлени, адам автоматически гечингендокъ, бир де сенден аварасыз, шариат шону трафарет этип пайлагъан. То есть, бар да шо 1 миллион акъчаны ихтиярын Аллагьу Таала, дин гючленгенден сонг, Аллагьу Таала шо Къуран аятны гьукмудан тайдырмакъны себеби, къардашларым, инсангъа оьзюню ихтиярын къойгъан заманда савлай шо варис пайны пайламакъны, васият этмекни, инсан шону биревлерине кёп этип, бир къардашларына аз этип, бир уланны хатирин къалдырып, бирисине бир зат да тийдирмей, инсан шону тюз пайламайгъанны гёрген заманда, Аллагьу Таала шону маслагьат этип, шо 1 миллион акъчаны пайламакъны шариатгъа оьзю салгъан бизге, къардашларым. Ону гьар ким оьзю гечинген заманда случайдан случайгъа гёре боладыр. Неге десегиз, адамны, мисал учун, бу ерде бир адам гечинди, муну къатыны да бар, уьч къызы да бар. Бу янда адам гечинди, муну къатыны ёкъ, беш уланы бар. Бу янда адам гечинди, мунуки совсем уланы да ёкъ, къызы да ёкъ. Муну малы кимге тийме тарыкъ? О саялы, къардашларым, шо гьар кимни оьзюню по факту деп айта огъар, орусча айтгъан заманда, шо гечинген гьалына гёре, къардашларым, шо васият пайны оьзюню шариатда илмул фараид деп айтагъан, шо гьар кимге оьзюню пайларын уьлешеген, пайлайгъан илму дейген айрыча илму бардыр. Оьзюгер Пайхаммар алайгьиссалату вассалам илмуланы яртысы деп ат берген. Ким буса да оьзюню чечип де бажармайгъан, къардашларым. О саялы, къардашларым, булай болгъан заманда барысы да, барысы да шариат пайлап къоя буса, бу оьлеген адам, гечинеген адам бу ерде не роль ойнай экен дагъы? Муну не иши бар экен дагъы деп сорасагъыз, къардашларым, огьо, ону кёп уллу, бек агьамиятлы иши бар бу ишде. Неге десегиз, шариат о адамгъа айта, гьар бир гьакъылбалыкъ болгъан адамгъа айта: сени малынг бар буса, сени байлыгъынг бар буса, сени уьюнг бар буса, сен гишиден алгъанынг бар буса, гишиге берме тарыгъынг бар буса, агьа, сагъа васият суннатлыкъдан чыгъып, борч деген категориягъа гийирди шариат ону. Гьали, мисал учун, индемейине алгъан заманда васият этмек суннат деп айта бусагъыз, биз къатты суннат деп айта бусакъ, васият этмек, дюр, къатты суннат. Васият этмек къатты суннат. Мисал учун, намазны алдындагъы, намазны артындагъы ратибат намазлар нечик къатты суннат намазлар буса, шону йимик, ондан да гючлю, къатты суннат адам гечингинчеге васият этмек, уьч пайдан бир пайы булан ва шондан аз булан васият этмек суннат адамгъа, эгер де Аллагь ягъындагъы борчлары ёкъ буса, бир, адамлагъа бакъгъан якъдагъы борчлары ёкъ буса, эки, къардашларым. Я Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы борчлары бар буса инсанны, яда буса адамлагъа бакъгъан якъдагъы борчлары бар буса инсанны, шо заманда шо васият этмек суннат тюгюл, къардашларым, уже борч болуп токътай. Неге тюгюл эсе, сени гьакъларынг бар экен, алмагъа герегинг бар, сагъа бермеге герегинг бар, Аллагь ягъында, Аллагьны алдына баргъан заманда такъсирге тутар йимик борчларынг къалгъан, сенден сонг сама оланы тюзлесин деп айтып, васият этип гетмеге тарыкъсан, къардашларым. Гьали бугюн биз сёйлежекбиз, къардашларым, васият этмеклик нечик токъташгъанны гьакъында. Шогъар гёре Къуран аятны эсгердим, сизге эсгерейим, къардашларым, гьадислерден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما, Ибн Умарны уланы Абдуллагьдан айтыла, экиси де асгьабалар, улан да, ата да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, Аллагьны разилиги оьзлеге экисине де болгъур. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, гьакъ кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта. ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوب عنده. Гьеч тийишли болмас адамгъа деп айта, бусурман адамгъа, оьзюню бир васият этер йимик малы, байлыгъы, машини, къотаны, къою, любой оьзюню бир малы бар адамгъа гьеч тийишли болмас эки гече ястукъгъа башлыкъ этип ятмагъа, башын салмагъа, ва оьзюню васияты да оьзюню ястугъуну тюбюнде яда башыны къырыйында язылып салынып тюгюл эсе деп айта. Ай, нечик англашыла бу гьадис? Эгер де инсанны бир ялангач адам болуп къалмагъандан сонг, яда бир гиччи, мисал учун, 15 йыл битген, 17 йыл битген, яда янгы гьакъыл-балыкъ болуп битген яш болуп къалмагъандан сонг, бир малы да ёкъ гишини, мисал учун, бар Жигули машини, яда планы бар, яда буса оьзюню яшап турагъан уьйлери бар, яда буса бир байлыгъы бар, касса акъчасы бар. Шолай азгъына буса да адамны оьзюню малы бар буса, шо адамгъа эки гече арт-артындан васияты язылмагъан кюйде, оьзюню башлыгъына, къырыйына салынмагъан кюйде ятмагъа ярамас деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде, къардашларым. ومن السنة, шу васият этмеге тийишлини гьакъында сёйлейген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден, ما رواه ابن ماجه, Ибну Мажагь оьзюню китабында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин эсгере туруп айтгъан гьадислерден бириси: المحروم من حرم الوصية. Магьрум адам чы дурдур. Магьрум адам нечикдир? Лишённый адам деп бола. Къара, бир заты да ёкъ. Кисасына сугъа акъчасы ёкъ, гийме къарай опурагъы ёкъ, барма сюе машини ёкъ, уьйде яшама сюе уьйлери ёкъ. Шолай бар да якъда магьрум адам дурдур ол адам. من حرم وصيته. Ким оьзюню васиятындан магьрум буса деп айта. Ай, васиятын язмагъан оьзю шо адам, муна шо адамдыр магьрум адам деп айта. Ва дагъы да гьадислеринден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: من مات على وصية مات على سبيل وسنة. Ким васият этип, васияты да гьазир кюйде, язма да язып, эки шагьат да тутуп, васиюсу да булан ким оьлдю буса деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, مات على سبيل وسنة, шо адам оьлдю, гечинди деп айта, Аллагь ёлунда ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны суннат ёлунда гечинди деп айта. ومات على تقى وشهادة, ва гечинди ол адам деп айта Аллагьдан къоркъмакълыкъны ёлунда. وشهادة, шагьатлыкъны ёлунда гечинди деп айта. ومات مغفورا له, ва шо адам гечинежек деп айта, Аллагьу Таала оьзюню гюнагьларындан гечген гьалда гечинежек шолай адам деп айта. Кимни васияты бар буса деп айта. Амма васияты ёкъ адамныки нечик бола экен? Гьали къарайгъалы, къардашларым. Ад-Дамирию деген гишиден айтылына, Ибну Салагьны хаты булан язылып гёрдюм деп айта. Дагъы Ибну Салагьны хаты булан язып гёрдюм деп айта. Васияты ёкъ адам тангала гечинген заманда, барзахны яшавуну узагъында шо адам сёйлеп болмажакъ деп айта. Барзах яшавну ичинде нечакъы заман шону жаны къалды буса, шо адам сёйлеп болмажакъ деп айта. Магь, барзахдагъылар сёйлейми дагъы деген заманда, сёйлей, зияратгъа да бара деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да айта оьзюню гьадисинде, бир китапда гёрген эдим, эсгере туруп: ким гечинди буса ва оьзюню васияты да язылмагъан буса, шо адам башгъалар барзахда сёйлейген заманда Аллагьу Таала шол адамгъа сёйлемеге ихтияр бермежек деп айта. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа соралды деп айта: «وهل يتكلم الموتى يا رسول الله؟» Гьей Аллагьны элчиси, оьлюлер де бир-бири булан сёйлейми дагъы, инсанлар дюньяда сёйлейгенде йимик дагъы деп айтып соралынгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «نعم، ويتزاورون». Наам, дюр, сёйлеме де сёйлей оьлюлер бир-бирине деп айта, шу дюньядагъы адамлар сёйлейгенде йимик. Жанлары ёлукъма да ёлугъуп, бир-бири булан да сёйлей, ва ёлукъма да ёлугъа, бир-бирини уьстюне зияратгъа да бара оьлюлер деп айтгъан. Шолай адам буса, къардашым, васияты ёкъ адам, дюньяда гьали гёргенбиз чи, сёйлеп билмейген тилкъав адамлар ёлукъгъан чы, барыбызгъа да ёлукъгъан. Тилкъав адамны гьалы нечик бола, биз йимик сёйлеп билеген адамны ёлу нечик бола, къардашларым? Тилкъав адам, сёйлеп билмейген адам, яда немой адам, глухонемой адамны гьалы нечикдир? Иннемейине барзан англашдырагъан сени, мени, башгъабызны гьалы нечикдир, къардашым? Муна шулай тенглешдирип къойсакъ, шолай ихтияр болажакъ васияты бар адамгъа, оьзю яхшы амалда этген адамгъа, къыямат гюн болгъунчагъа адамны яшавлугъуна айта барзах яшав деп айтып. Барзах яшав не яшавдур деп сорасагъыз, муна оьлген, муна къарагъыз гьали къабурлардагъы адамлар. Къабурлардагъы адамланы къаркъаралары къабурларда, оьзлени жанлары барзах деп айтагъан, дюньядан гёчген, ахыратдагъы ерде гьисап-суал этилинмеген, оьзлер определиться этмеген къыямат гюн болуп, женнетге барагъаны, жагьаннемге барагъаны. Къабурну азабы бар буса, къабур азап болуп тура, ёкълагъа ниъмат болуп тура къабурну ичинде, амма къыямат гюн болуп, мизан терезелер къурулуп, женнетге барагъанлар женнетге бёлюнюп, пайланып онг янгъа, жагьаннемге барагъан адамлар жагьаннемге барып битмеген шо мезгилдеги халкъ. Къыямат гюн болгъунчагъа шолай туражакъ инсанлар. Шо гьалда турагъанлар деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Васияты бар адамлар, нечакъы гечинген буса да, бир-бирини уьстюне зияратгъа да баражакъ деп айта муъминлер. Бир-бири булан сёйлеме де сёйлежек деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Амма, къардашым, васияты ёкъ адам, васиятны язмагъан адам, васият этмеген адам шо сёзден, бир-бирине зияратгъа бармакъдан да, бир-бири булан да оьлюлени жанлары, ругьлары сёйлемекден де магьрюм этилежек деп айта, къардашларым. О саялы, къардашларым, бизге герек зат васият этмек. Биз билме тарыкъбыз, алма тарыкъбыз сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан да. أن أنسا رضي الله عنه قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Анасдан айтылына, радияллагьу ангьу: «كانوا، أي الصحابة، يكتبون في صدورهم وصاياهم». Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары деп айта, Анас айта, оьзю де асгьабасы, оьзлени тёшлеринде, ай, башларында ва васиятларында яза эди деп айта. Васиятны башын язагъан заманда яза эди деп айта, шулай сёзлерден башлап: «بسم الله الرحمن الرحيم». Васиятны шулай башлай эди деп айта асгьабалар, къардашларым. «هذا ما أوصى به فلان ابن فلان». Шо кагъызын гётерип къарасанг, сен асгьабаны шонда язылып табажакъсан деп айта. Шо гьали этиле турагъан васиятны язды. Паланны уланы палан деп айтып, оьзюню атын да яза эди, атасыны атын да яза эди деп айта. Шо адам: «أن يشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له». Башлап мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этилинеген гьеч зат ёкъ бир Аллагьдан къайры, гьеч оьзюню ортакъчысы да болмагъан. «وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله». Ва дагъы да шагьатлыкъ эте туруп, Аллагьу Тааланы элчиси де дюр ва къулу да дюр деп Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъында, ва къыямат гюн болажагъына, гележегине де шагьатлыкъ эте туруп, ва Аллагьу Таала къабурлардагъы барлыкъ халкъны да тиргизежекге де шагьатлыкъ эте туруп, сонг асгьабалар айта эди деп айта: «Аллагьдан къоркъугъуз, мени авлетлерим. Аллагьдан къоркъугъуз, мени уланларым, къызларым, менден сонг къалагъан тухум-тайпам. Бир-биригиз булангъы ва бусурманланы арасындагъы аралыкъланы да тюз юрютюгюз. Аллагьгъа да, ону элчисине де мутиъ де болугъуз. Бусурман кюйде тюгюл эсе де оьлмегиз», — деп айтып берип, шулай васият эте эди деп айта. Гьатта Ибрагьим алайгьиссалам оьзюню авлетине, Ибрагьим ва Якъуб васият этгенде йимик: «إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Нечик васият этген Ибрагьим пайхаммар ва Якъуб пайхаммар: «Аллагьу Таала сизге танглагъан ислам динни дин этип, ва сиз оьлмегиз, гьей менден къалгъан зурриятым, сонг тухумум, авлетлерим, къызларым, уланларым, тухум-тайпам, сиз бусурманлар болуп тюгюл эсе», — деп айтып, оьзлер этеген васиятны лап башында, лап башында, къардашларым, васиятны эте эди деп айта асгьабалар. Аллагьдан къоркъмакъ булан, Аллагьны борчларын юрютмек булан, бусурманланы аралыгъындагъы оьзлени юрютеген амалларын тюз юрютмек булан, къардашлыгъын юрютмек булан. Бизин йимик, къардашларым, озокъда, гьайван соярсыз, биринчи агъына-гёгюне къарамайлы, менден сонг йыларсыз, уланларым Къулгьудан къайтгъан заманда уьч гюн сама гирип мени уьстюме, булай мени жаным чыкъгъан ерге гирип, онда гёзьяш тёгюгюз, акъырып йылагъыз деп васиятлар этмей болгъан асгьабалар, къардашларым. Бу оьлюп гетеген дюньяда асгьабалар айта болгъан: «Аллагьдан къоркъмакълыкъны тутугъуз. Менден сонг къалгъан сонг, мени авлетлерим, яйылып къалмагъыз. Шу мени гёз алдымда ислам динни юрютегенде йимик, дагъы да артыкъ да болуп, яхшы да болуп, шо ислам динни тюз кюйде юрютерсиз. Бир-биригизни аралыкъларыгъызны да яхшы этерсиз. Аллагь гьарам этген затлардан сакъланарсыз», — деп айтып, къардашларым, шулай васият эте болгъан. Авзу булан айтса, таманлыкъ этмейми, васиятны яздырмай? Магьаммат агъа, шолар барысына да, Аллагь буюрса, шуна бирерлетип, бирерлетип гележек. Авзу булан айтса, таманлыкъ этмей. Дагъы бир азгъына сабурлукъ этсегиз, мени барагъан къайдамда пуршав этмей бир барма къойсагъыз шу затгъа, иншааллагь, шоланы мен барысын да сизге баян этип айтажакъман. Азгъына сабурлукъ этсегиз. Мен айтдым чы, васиятны темасы бир гюнде, бир жумада булан да битмей. الصدقة في حال الحياة أفضل من الوصية. Адам билме тарыкъ. Гьали аста-астаракъ геле тура биз шу Магьаммат агъа айтагъан соравлагъа багъып. Гиши билме тарыкъ, къардашларым, алдын герли инсан оьзю васият этип, менден сонг шулай садагъа этерсен, менден сонг палан затны палан ерге уьлешерсен деп айтып айтгъынчагъа, оьзюню савунда, сонг аврувунда васият этмек, садагъа этмек артыкъдыр, мен оьлгенден сонг шулай садагъа этерсен деп, оьзюню ихтияры оьзюню къолундан чыкъгъан заманда васият этмекден эсе. Шуну билейик, къардашларым. Бирдагъы керен де арив баян эте туруп айта тураман. Адам яшавлугъунда, оьзюню яшап турагъан заманында садагъа этмек артыкъдыр. Адам, мен оьлгенден сонг, мен артымда шулай садагъа этерсиз деп артгъа тебермекден эсе. Лап сыйлы къайдасы, оьзюню сав заманында, эркин заманында садагъа этмек. Мундан сонг сыйлы заманы адамны аврув тийди чи, оьлюм аврув тийди, бираз кюйсюз болду, яхшы авруду, йыллары да бар адам, шо заманында садагъа этип тайдырмакъ. О заман васият этип артгъа тебермек тюгюл, шо заманында да садагъа этип, садагъа этип тайдырмакъ. Гёз алдында оьзю, малын. Неге? Гьали муну баян этежек бизге шариат, къардашларым. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда айта: «فاستبقوا الخيرات». Алгъасагъыз яхшылыкълагъа деп айта. Яхшылыкъ этмекге алгъасагъыз деп айта. Бугюн мен жыйып малымны да, ону мен оьлгенден сонг къачан несе харжлагъыз деп айтып айтмай шариат. Бугюн гючюнг бар буса сени, яхшылыкъ этмеге алгъаса дей. Бугюн гьажынг бар буса къылынмагъан, гьаж къылмагъа алгъаса дей. Тангала къойма, бирисигюнге къойма. Авруп ятып бир айдан, агьа, мен гьаж къылайым деп айтгъан учун уже пайда ёкъ сенден. Я оьлесен, я къаласан. Бугюн этип болагъан затынгны, яхшылыгъынгны ахыратгъа бакъгъан якъдагъы, дагъы савапгъа бакъгъан якъдагъы артгъа теберме дей. Шолай этип бажармадынг буса, авруп къалдынг буса, гёз алдынгда сама сен шону эркин харжлап тайдыр дей. Авругъан заманынгда, гьакъылынг бар заманынгда сама садагъа эт, садагъа эт, тайдыр дей. Муна шуну да этип болмагъан заманда, етишип болмайгъан муратларынга сонг этежексен дей васиятны. Сенден сонггъу заманда сонг этилежек дей васият, къардашларым. Бугъар гёре айтадыр, къардашларым, гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ Гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан бир асгьаба: «Я Расулаллагь, — деп айта, — ажру якъдан, савап якъдан лап да уллу садагъа недир?» — деп сорагъан. قال: أن تتصدق وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر وتأمل الغنى، ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت: لفلان كذا ولفلان كذا، وقد كان لفلان. Лап да уллу садагъадыр, — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — сен садагъа этмакъсан савлугъунг бар тура туруп. Сав заманынгда садагъа этмакъсан. Авругъанда тюгюл. Сав заманынгда садагъа этмакъсан, къызгъанч заманынгда садагъа этмакъсан. Къызгъанч заманы нечикдир? Къара, етишип гелген уланларынг бар, къызларынг бар, яда буса бир оьзюнге гьажатларынг бар, этмеге тарыкъ, гютмеге тарыкъ кёп планларынг бар. Муна шу лап акъчагъа гьажатлы заманынгда, пакъырлыкъдан да сакъланагъан, байлыкъны да умут этеген заманынгда, муна шулай заманда садагъа этмакъ лап уллу саваплы садагъадыр, — деп айта. Неге? Ма, оьзюнг де гьажатлысан акъчагъа. Гьа, бираз да бай болмасман мюмкин, бир муратланы гютме деп ойлашагъан заманынгда, шу акъчаны сен чыгъарып, шу къызгъанчлыкъдан да озуп, пакъырлыкъны да Аллагьу Таалагъа аркъа таяп, шу заманда сен эркин къолунг булан бир гьажатлы адам гелген заманда, яда юртунгну ичинде, яда хоншунг арасында бир осал яшайгъан адам гёрюп, шуну гьалын сен алып барып шогъар чыгъарып, шайтанны да енгип садагъа этмакъ лап уллу садагъадыр, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. ولا تمهل. Сен мюгьлет де берме, — деп айта. Сен мюгьлет берме. Мен, гьа, булардан да къутулажакъман, артгъа салажакъман, нетежекмен, барысын да булай полкаларда салып битген заманда сонг этежекмен деп айтып садагъа этме. Бирден гелип тамагъынга тийилген заманда, сени оьлюмюнг, жанынг тамагъынга етишген заманда, о заманда сен сол янгъа да, онг янгъа да ону-муну ташлап, гьа, палангъа о болсун, палангъа о болсун деп айтып айтма башлажакъсан, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир де сен айтмасанг да, шариат ону пайлап битди, — деп айта. Сагъа етишме зат къоймады онда, дей. Уланынга эки пай, къызынга бир пай этип, дагъы да бириси ювукъ къардашларынга да, инилеринге, агъаларынга, шариат ону пайлап битди сенден ихтиярсыз, — деп айта. Сени онда ихтиярынг къалмады, — деп айта. Шариат пайлагъан ону уже. Сен авруп, оьлюм авру тийген заманда. О саялы, къардашларым, артгъа салып сонг садагъа этгинчеге адам савунда, онгайында, имканлыкъ бар заманда садагъа этмакъ артыкъдыр. Бугъар гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан гьадиси будур. Шу гьадисни эсгерсем, къардашларым, шуну арив баян болажакъ. مثل الذي يعتق عند الموت كمثل الذي يهدي إذا شبع. Оьлюм авру тийген заманда садагъа этеген адамны масалы, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — оьзю ашап тоюп башлап, бу ерде къара, о ерде де бар бир ач адам, бу ерде бар ач адам, о ерде бар ач адам, о ерде бар ач адам. Буланы бирисин де тепсиге чакъырмай, оьзю нечакъы боламыса ашап да тоюп адам, оьзюнден сонг къалгъан-къулгъаларын, «Гел гьали сен де, гел гьали сен де» деген кюй бар чы, яда «Ма гьали сагъа, яда ма гьали сагъа» деген кюй бола чы. Оьзю ашап тойгъан заманда. Шону йимикдир, — деп айта, — оьзю оьлеген заманында садагъа этеген адамны масалы, — деп айта. Демек, къардашларым, оьлеген заманда садагъа этмеге ярамай деп англама тарыкъмы? Тюгюл. Оьлегенде де ярай садагъа этмеге. Оьлген сонг этерсиз деп айтмагъа да ярай садагъаны. Амма, къардашларым, оьлген сонг этерсиз, 100 гьайван тана соярсыз деп айтгъынчагъа, гишини онгайы бар буса, борчларындан да къутулгъан буса адам, оьзюню савунда гиччирек бир хонежинни союп садагъа этмакъ артыкъ дей. Гьадисде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, англатып айтсам, баян этип, артда артынгдан целый тюелени союп къойгъунчагъа. Неге тюгюл эсе, сагъа ондан ихтиярынг ёкъ, сенден сонг къалгъан мал о. А бу мал буса сени оьзюнг ихтиярынгда эди. Шо заман сени дагъы да, дагъы да гьажатларынг бар эди. Шо гьажатланы да къоюп, башгъа муратларынгны да къоюп, сен шону садагъа этме бажардынг. Шайтанынгны енгме бажардынг. Шону савабы артыкъ болажакъ сагъа, деп айта. Васиятны масъаласын шу ерде къоябыз, къардашларым, бугюн. Гелеген жумада, Аллагь буюрса, шо Магьаммат агъав айтагъан соравлагъа да жаваплана туруп, иншааллагь, шуну узатажакъбыз, Аллагь буюрса, васиятны гьакъындан.